De Jeschicht sajcht, daut een Maun wort faulsch beschuldicht, daut hee eene Fru dootjemoakt haud. Hee haud sien gaunzet Läwen Gott äwajäft un hee vetrud gaunz opp Gott. De Maun, waut opp iernst de Fru dootjemoakt haud, wia een sea enflussrikja Maun enne Rejierunk un see wullen am nich de Schult jäwen. Daut wudd een schlajchtet Bilt jäwen enne Omjäajent. Un buta daut, wäa daut jedonen haud, dee must bestroft met de Doodesstrof. See sochten sikj disen Maun un see wullen am bestrofen. See wullen am de Schult jäwen. De Rechta sajcht: Du best een Maun, waut sea opp Gott vetrut. Vondoag woa wie seenen, woo Gott die halpt. Wie haben twee Papieren en een Dinkj bennen. Een Papia sajcht schullich, een Papia sajcht nich schullich. Du woascht eent rutnämen un wie woaren daut nämen aus de Auntwuat von Gott, aus du schullich best ooda nich. Dis Maun moakjt daut, daut something jeit faulsch. Dee haben opp beid Papieren oppjeschräwen: schullich. Wan see am daut hanhoolen un hee saul een Papia rutnämen, es hee een Stootje stell, moakt siene Uagen too un froagt Gott om Help. De Menschen fangen aun lud to woaren un sajen: Nem mol een Papia. Wan see siene Uagen opmoakt, nemt hee een Papia rut, stoppt sikj daut em Mul nenn un schluckt daut opp. De Menschen sent sea ontofräd. Dee sajen: Woo woa wie nu weeten, woon Papia du jenomen hast? Un hee sajcht: Daut es sea eefach. Nämt bloos daut aundre Papia, waut doa es, moakt daut op un kjikjt, waut doa jeschräwen steit. Daut Jäajendeel von daut es daut Papia, waut ekj jenomen hab. Reema 8, Varsch 31 sajcht: Waut woa wie sajen? Wan Gott aun miene Sied es, wäa kaun dan jäajen mie sennen? De Menschen wieren jäajen disen Maun, oba Gott wia opp siene Sied. Gott jeef am Weisheit un daut jinkj derch. De Jeschicht well ons lieren, wie woaren niemols oppjäwen met kjamfen. Veleicht hast die bekjieet, veleicht es diene Famielje jäajen die, veleicht hast aundre Menschen jäajen die, wäajen du Jesus nofoljen deist. Jeff nich opp met kjamfen. Jeff niemols opp. Krakjt wan de Trubbel en dien Läwen es, kjamf verwoats. Gott es opp diene Sied un hee woat die biestonen. Hee woat die halpen. Hee woat die Weisheit jäwen. Wan hee opp diene Sied es, kjeena kaun jäajen die sennen. Gottes Säajen.